Baba, domo. Eh, baba. Wa te ladian wa rre. Ya ladian rre, mi o ni ya rre yan tẹle. Ya vbe ladian ma rre. Baba, mẹ te yan do invite wẹ ye ukpo ọkpa. Ẹ wo, ẹghẹ na yẹn de mi obọ hiehie, no chance at all, no chancement at all. Nda oti ma rre, ẹgbẹ ma rre, ẹgbẹ ugbo, oto ma rre. Do no kẹ wo ni kare. Ya mo video. Do de ba ẹgbẹ igho mo. No kẹ wo wa ugbo, no kẹ wo gbogbo bore. Okay. Ma wa do meeting ya sẹ, no kẹ ti ma no kpari wa rre, ẹ si, oto ma ki. No kpari wa. Ẹ ma wẹ bo, ẹ ma wẹ meeting, ẹ ma wẹ, be da ma wa wo na yan. I'm going to the meeting now. Oh, ẹ wa ta gele no. I danmwehọ vbe radio, a fa tọ ghe danmwehọ. Yẹn na wẹ ẹgbẹ mu egbe nẹ. Yẹn hẹ ya wẹ orinmwi ọghẹ baba ni no win na retire vbe asi. Uwa gbẹzẹ, you know, ya. Imagine magbe. It's too good, though. Very, very formidable. Dame ya va tọ ghe, wa danmwehọ. Ni ata yi. Eya. Ede na va tian na, na si wẹ, nene baba ghi wu vbe January, vbe ye ukpo 2019 na. It's a past man. Iran vbe ta sẹ vberriọ wẹ, a mu ẹvbo wa zo emwi vbe May 24, 2019 na. It's a past man. Iran wa ike wa mu are number 5, Aigbe Street, off Atoe Street, off Adolo College Road. Ẹdunwara. It's a past man. Ẹhẹn, ta mẹ wa nia. Iran ya fẹfẹ wọ ru ẹre re. Wọn do alẹ wọn pe yo ta ẹ. Mẹ mẹ wẹ gbọ ẹwẹ ki baba. Ẹ ma yan wa. Ma yan wa yan. Ẹ gbẹ ẹ mẹkẹrẹ ku ni a ọgha iwọ zẹ. Igba ni ma gbe. Baba, ọmọ vbe ọkpa na ba ẹmwẹ vbe hia. Peter, Peter, oh, Peter Otomagi. Hey, Peter. Ọrẹ nia. AKA the Fogoma. Fogoma. Ẹ pẹ ni ke, with the sponsorship of the burial. Ọ ghi ra zẹ mi na jọ. Emwi ya fẹfẹ yan wa ru wẹ, wọn mi ya fẹfẹ. The Fogo. Yẹ, ọrẹ lo gbe yan. Ah! Wẹ ade ladun rẹ mi. Emi kẹ mi na ri obọ yi, ẹ o hẹ wa ru lelẹ lẹ. Wa ta na. Wẹ fi wọn ade. Ma ri baba. Wẹ iroyin ako wa de lọ ni. Ẹ o. Wẹ iroyin ako wa. Ẹ o. Awo okpoho, okpoho eva ako wa ni. Number one okpoho. Ọni e Naomi. Okpoho. Naomi Black. Na, yẹn lẹ okpoho ni ri. Hey! Ẹ vbe yan ọkpa. Ọlọrun ro okpoho rẹ ye vbe rọ. Ano. Okay, asugbe ni. Ije vbe. Okpoho no drama. Okay, shadow gbe wa. Awo gbe wa ni nia. Iya wa do ghe mẹmẹ ku dẹ. Oh, gbegbe. Fogoma ri ka no bi obọ ye no to, no to. Ọgba. Ta pia. Ma ya fẹ awa re wa dẹrẹ o. Gbe wa fi ọyọ fẹ wa de. Ma ọgba. Ma wa wa gbe. Baba, ọgba. La wo wo, ọ sẹdẹrọ ni wa lele ẹ vbe ye kuri ẹ vbe site ọghe ẹgbẹ. Ni no ma mi na sọ bọ. Inu ku were ye dẹrẹ o. Mẹ ghi yọ na, ọ gha gbe ma ni, mẹ ghi yọ ni o. Ọ gha replacement vbe odọ. Ẹ ma, ma. Wẹ emi la wẹ ne a gbe ba ni, a gbe ba de. Wẹ ne. Ọtọ nia. Ah, baba, a wa wẹ bẹrẹ afu. Vbene ukpo wẹ ye vbe ẹgbẹ ni. Mẹ vbe bọ wẹ vberriọ. Yeah. U wa mu eho, emi la kpa mẹ ni, a ma lo phone ọrọ ni, u mu eho ọkpa mẹ ni, mu a rrie owa. Emi la kpa. Wa ra, u da mọ ka gbe ba ni. Wẹ ghi, mẹ di ku a mu teke vbe yọ, bọ ma suẹ. Mẹ mi la rrie owa ghe mọ ka gbe ba, wa ra, u tie. Wẹ a di du mu ya rrie owa. May 24, number 5, Aigbe Street. Wẹ wa lele a ri kẹgbẹ, susu gie sotọ nẹ. Ẹ o, ẹ kẹ. Gọtẹ mẹ, kẹ lẹ gbẹ o.